Hên hăn ta yôk Roan Mountain, hên ta ya rŏ trong, tê ueh hên kănh yôk rŏ trong. Ô, yôk ri prêh hên ri. Ooh. You see that high mountain? Ooh. Oh, very good. Ta ya rŏ trong, mhŏ tât tât i ueh ri. No, I don't like it. It's sweet. Ê, yôk prêh ri. Quarter mile, continue straight to stay on North Carolina 105 South. Lao yôk năm nung năm jang, ueh ê. Ô, ueh, yôk prêh ê. Very good over there. Ooh, very good. Ooh, see the black sky. Black sky, very good. Mountain around here, see. Hên hăn ta yôk Roan Mountain. Lĕ family hên ta ya. Ok. Ndeh hên cho. Ri tài xế ri mbư phết. Ri ba ri. Jêng ta ntŭk parking ta yôk Roan Mountain, ntŭk parking mâu nă kuăng. Ăt ăn bu hăn, ba bu kênh ntŭk park, tơ ha park, ta tŏp tơ. Bu take picture and screen. Here is our tour to the Roan Mountain. Good. These people from Canada, Canadian. Yes. You keep it up with the kid? What do you want? Here, American and Canadian. Yeah, American and Canadian. He's so cute. He just won't go. Thought I'm Canadian the whole time. Yeah. I love this. Okay. Here is our tour team. We here, I have Canadian and American take a tour together today. Americans, yes, Vietnamese, no. Here our team. We start walk in the mountain now. Yeah. Here, Dean. Hey, look at that. Dean, he's recording me, I'm Hayden. Recording him. Look at that. It's beautiful. Yeah. Hey, the weather is beautiful today. Yeah. It's beautiful. I like it. Not too cold and not too hot. Yeah. This is, you have first view we see, but when we get through, we get so we see more beautiful than here. This is Pastor Botan. Say hi to the camera there. Hey. Hey, look at that over there. Oh, hey, look at that. That's it. Oh, man. That's cool. Yeah, very cool. Wow, wow. That's cool movie. Okay. We gotta make a vlog, eh? Yeah, I will put this in YouTube and you can watch it. Yes, yes, yes. Yeah, yeah. We'll edit the two videos together. Yeah, yeah, yeah. We add together, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, our team over there. Yeah. My family, your family, all the different cousins. Yeah. Just one super big family. Yeah, yeah, yeah. We see many beautiful view. Yeah. Yeah. This place is just amazing right now. Just everywhere we've been so far, it's just been so, so, so beautiful. Yeah. Look, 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 look. Very nice. Babe, babe, look, look. Babe, babe, babe. Babe, look, look. Look how beautiful that looks. Yeah. We see beautiful, amazing. Wow, we see on top big mountain sky. Ooh, sky cover the top mountain. Looks so beautiful. Amazing. Ueh, ăn yôk tiê a. Sa lĕ. Sa tuan ăt tăn hŏ, u, ueh. Jêh ri geh tŭp dâng kŭm klơ chor yôk ri. That's so beautiful. Now we start to hiking. Ueh, ăn yôk tiê a. Bên ta plat ta bri. Alah, hên tao si ma. Alah, hên tao si ma. Alah, hên ngo tao bri, ya, tao ngo si ya. You see that inside the forest? Whoa! It's dark inside here. Whoa, so good. Oh, dark in here. Good hả? Lah, pa ka tha rai bơh. Ê. U, ueh, ăn tơm si a. Wow. Ê, sikat ya. Yeah. U, ueh, sikat kon, ăn sikat tang u. Ui, tơm si tiê a. Tăn hŏ lŏk tiê nê. Yeah. Here, Canadian people. See, even Canadians still see that there, right? Yeah. Ueh, hên hăn dê ơi. Very cool, very good here, right? Mát, yeah, very mát, yeah. Họ làm hay quá đấy. Yeah. Nó làm cái đường đàng hoàng lắm hả? Yeah, yeah. Ui, kipnat. Mê hên so. Wow. U. Ueh, hên hăn tâm si tiê a. Cool. Mát. Ooh. Look, so beautiful view. Another beautiful forest in here. Wow. Hai cha con nó mệt rồi nè. Một kia. Little bear, little bear. Yeah. You tired, little bear? Yeah, a little bear. Little bear. Yeah. Whew. Whew, ueh, tâm si. Bri nây kơt hên ueh. Wow, inside this forest, very cool. Wow, so beautiful. À, nấm hả? Oh, yes. But I don't know in here. Yeah, today hơi mát. Hey. So beautiful for here. Ah, and very cool. I feel very lovely. I feel like it. Bri jêh. Very cool. Hello. Hello. Ăn trong pa hăn tâm bri hê. Bri mbri bri mbri hê. Wow, look over there. So beautiful view. Wow. Look far away over there. Yeah, out here. Far away. What you got big blueberry? Yeah. Right here? Blueberry. Look, look, mountain far away over there. Let me zoom it. Whoa. Wow. Ooh. Wow. I can zoom it close to me. Whoa. So beautiful. Yeah, thank you. Wow. This cloud is really beautiful. So beautiful over there. This is the place we parking. That is the place we come from. Yes. I get you closer. That is the place we parking our car. Probably not better. You see that real Hey, say hi. Malang dang. Malang dang. Malang dang. Yeah. Say hi. Yo, what's up? Come on, I zoom you guys. We're right here. Yeah. Yeah. This is our tour today. Yeah. Ooh, man. Very. Hi, con. Canada. Hi, con. Hên lah ta kalơ tơl yôk si bri a. Tơl yôk si bri a. Hên lah kalơ tơl yôk si bri a. Java a. Ngon tŭk a. Ơ, một cái xe bri. What? What I do? Okay. We in on top the Roan Mountain right now. Everybody look like tired, climb from down here to the top mountain. Even the young girl here, she still tired. She drink water. Look at it. Yeah, we climb the mountain. It take a lot of energy. Now we low. Our energy low already. All the people, it take rest before they start another trip. Yeah. And mountain far away over there looks so beautiful, amazing. Wow, so beautiful. Far away over there. Canadian man, how you see? Yeah. Very Canadian man. In the fall, it's better. The fall, yeah. Orange, yellow, red. Got a free dollar. See kid play around here. They very like. Ah, you make home. Ơ, bơ hên gŭ kalơ yôk. Ơ, hên gŭ kalơ yôk. Ơ, put ang lu hên. To the north side of Roan Mountain. Look to the mountains. The view is so beautiful. Simple and warm, yeah. Năp pa geh ntŭk tâm năp pa mbal yôk lah. Prêh hên yôk lah. Hên a lĕ kalơ yôk prêh năp hên a. Ba a, kloh đê̆ uănh. Quay cái map mà sao YouTube nè. Hey, come on. Oh, bro. We are tour team, come on. No, I just make YouTube later. Yeah. Come on. Good, how about you? Good. You tired yet? You tired yet? Tired? Yeah. Oh. Uănh yôk a, ueh ngăn. Yeah. Look, Ji da nô mali anh da da di bat anh da la yut. that mountain far away over there. So beautiful. Here is my bicycle ready. Ăn tao me dak. Tar. I climb, babe. I climb. Yeah, I climb. That's why you guys don't see me walk like you. Si njuk teh đa, teh đuĕ. Ơi, hăn tât lơi. Nô Thông ba la đi. Yôk prêh ri ri hăn hao. Ueh ngăn uănh yôk ta đah ri ri. Ueh sial khôm nđik rngêt mŭt tiăp ri ri. Uănh ueh tâm si tâm phê. Yeah. Nđik rngêt ngăn sial khôm lŏ ueh ngăn kalơ yôk. Ri a lĕ ai trô kơ ueh ngăn uănh yôk a. Ôi nah hŏ ai ntŭk tĭng kŭm ri a lĕ ai đê ai đê ba ueh ngăn uănh ngai ri. Mpôl a lĕ rganh a. Lĕ rĕp yơp, rĕp yơp, rĕp yơp. Mô hôm chuat a. Ueh ngăn yôk a nơh. Ueh ngăn yôk a, ueh ngăn. Very, very high mountain. I am give up. Like to exercise, no fun. Yeah. Okay, kon tât tât rŏng hăn a, rŏng a, rŏng a. We almost there. It's a flat rock. Look, those people look like Asian people. Look, those look like Bunong, mate. Is this Bunong? Little Bunong. Ah, this Bunong, right? Oh, yeah, people we know, yeah. These people we know. Ri yôk ta hên hăn nơh. Ri hên ta đah a ri. Ba hên ta đah a yôk jêh. Uănh tâm si tâm bri ta kalơ yôk ueh nơh. Ta si ma chang ri ueh nơh. Ta si ma chang. Ta si kanh ri ueh ngăn. Jêng peh ma nơt yôk Roan Mountain. Peh ma nơt. Ueh ngăn tâm si chang nơh. Yeah. Hên pah nuyh, hên pah ta yôk Roan Mountain a. Lĕ bơh ta ntŭk i kalơ prêh ri, ri hên gŭ quay cảnh ta a. Pakơi nơh ueh ngăn yôk pakơi. Pakơi nơh ri ueh ngăn yôk. Nơh uănh lĕ a nơh pakơi hên ri ueh ngăn đăng yôk. Ueh ngăn yôk pakơi hên ri. Ntŭk đăng neh. Okay, ntŭk đăng ya. Siap may tăn chụp rup dia băt klăp. Wah, kăp hari lăm na klăp. Ai, ngai, ai, hari. Wow, kalơ ya ueh ngăn uănh. Uănh jêr đŭng ri, ti ai ueh ngăn cảnh ơi. Quay gâp nơm gay saơ yôk a. Ueh ngăn uănh yôk pakơi nơh. Ri nô Thông, yôk Thông a. Nơh, đa ri nơh. Bơh năp gâp jêng tâm si kănh kao, ueh ngăn si kao ti. Si kao ti nê, ueh kao si. Siang he het ueh ngăn ti. Ueh ngăn siang he het. Si kao ueh ngăn ti. Si kao ti. Ueh ngăn si kênh kìa. Tao chăng chăng ueh ngăn. Si kênh kìa. Tao chăng. Inh a gah a mŭt tơm blŏ tơm tơm. Mŭt kênh sa tơm. Gah mŭt tơm blŏ, tơm blŏ tơm. Tơm si khât bơh lĕ rngôch. Hên đa hao yôk lŭ hên nô Thông bar hê hên dơh. Bu ba lĕ huar a gay lĕ rngôch. Hên khlay hăn tât ntŭk ing lĕ tŭt. Lŭ ing lĕ tŭt rê. Tired. Oh, thank you. Lĕ bơi tât tơ lĕ he nô Thông mê. Cảnh kalơ yôk Roan Mountain like ueh rlau like he ta Việt Nam. Rlau like he ta Việt Nam. He tơ bơi tât, bơi tât, ri ngăn hên srui hăn ri, ngăn hên nô Thông. Ngăn nô Thông. Bar hê hên tŭm hôm lăn, bu ba lĕ huar lĕ gŭ gay lĕ rngôch. Hên bar hên ri srui. Ăn tât lôch dôr a. Ri ueh dôr yôk a ri. Wow. Ueh nây. Ri gơ hôi hăn a. Ba lĕ huar ba na gay lĕ hôi si hôm ri tât ya. Ri hăn tât lôch dôr ngăn a hao yôk ba ro. Ri ba gay. Ri hăn tât lôch. Ri hăn tay si. Hên ta mŭt trong, chroh, mŭt trong chroh blŏ, ntŭk lah mŭt trong dih. Rlong blŏ. Hên ta rlong blŏ. Rlong blŏ, blŏ tŭm. Lah may prêh ta kônh rndôn tŭm hăn. Hên lăp bơi bơi ăn lŭ. Ăn tât lôch a si. Tê lŭ. Lŭ ya hông, lăp lăp lŭ tât lôch bơi. Okay. Ri ueh kao si tơm. Lăp tât lôch ơi. Mŭt kao si hon ơi, mŭt ya. Kao si tơm. Kao si ueh ngăn lăp tât lôch bơi. Tê rơh rê rê. Lĕ chon khăm kuăng a chih. Tât lĕ chon khăm kuăng a chih. Thế mi đọc nói chung, bang tiê cô tê. Wow, wow. Chạy về tê chi hên. Wow, thế hên à. Wow, hên mà lại hoang tê chi. To honor the memory of Cornelius Rex Peake, born in the valley below, April 3rd, 1887, buried near his birthplace, March 23, 1964, because of his love of nature, his long and close association with this mountain. No one was better versed on the Roan and its people. Oh, so beautiful, so nice. Ma tăp ia si. Ma hăn tăp ri nă băt hăn ma ri. Mor bê tưp tưp, mor bê nă. Wow, ueh yôk kiang ri. Ri nô Thông ha, hăn chua ntŭk bê tơ kư̆ lah bu ri ha. Ri nô Thông ha, ntŭk bê. Hê lah tât kalơ yôk a jêh. Kalơ yôk, kalơ yôk a ngăn. Răng mă buă răng ănach. So beautiful here. Ueh ngăn uănh ta yang Thông ê. Lĕ hên kon ran yôk hên a jêh kalơ yôk prêh ngăn. Lĕ uănh yôk Bắc Nam Đông Tây. Kuai Kơm Nam Dăch, Kuan Ju, Kuan Ju Ju. Lĕ, Kuan Ju Ju. Nô Thông. Ri ma thông a nê. Ơ, nô Thông. Ri ti wê. Ok. Ndih tih lah kon gâp mbơ̆ phết, hên kon nô Thông a tât ta ia. Bri a hên bơh hê oh nô tât ta ia. Bu bă mâu dơi tât ta ia, bu bă lah rnhuê lah kơi ri ti jêh ntŭk a lah ntŭk tŭp tur yôk prêh ntŭk a, bu mhôm dơi hao tât ta ia. Kon gâp hên kon nô Thông dih tât ta ia, jêh bri hên bri nô tât ta ia. Bunuyh nsrôih hên ma dơi tât ta kalơ tur yôk prêh a. Bunuyh mâu dơi nsrôih lĕ chalô theng a kơi ri jêh. Ndri ha. Ana aja. Bri nô hên ha. Ti nô Thông ta ti. Nă lăng dơi sañ bu arah hên ti a. Ti nô Thông ana. Lăng sañ ana. Jêh ti nô Thông. Rahan hao plơ tur yôk a. Ok. Hên tu hên nô lĕ tât lăng đăng ia jêh. Ta yôk tăng jêh măng ia. Ok. Mah ntŭk ta măng ta. Yôk a ri ri a. Lăn ia ma saơ ntŭk a ê, lah mâu tât ia mâu saơ ntŭk a ê. Mâu, mâu kê tât mâu. Kê tât ia mâu saơ ntŭk a ê. Ger dong dah ri. Ri ta yôk dah ri ri ding ri. Ri pui jai klơ tur yôk. Eng ke berlang yôk. Ri ta sai si. Jai mê. Jai ngăn Thông mê a bal kuăng a mê. Mê yê ngai yôk dơi mê. Ơ, na mê. Wow, jai ngăn mê sat lơ yôk prêh jai mê. Prêh jai mê yơ. Yôk jai răng prari. Wa hăn lah, ri klơ yôk, ano yơ, kuai lĕ lah, yơ, ôk lak saơ tơ video êng. Ri bol mi hăn bơh ri. Jêh ri geh hăn ia nar lĕ. Lĕ oh kon mon sau. Hăn ia. Nar geh nar lĕ, ma geh hăn bal ia. Ri lah ri wa. Nô Thông he lĕ sĭt n'hâm suan đa, păng tưh khuar nô păng. Bri lĕ sĭt n'hâm suan si păng. Gĭt kuai ndach, a nê, gĭt nam jŭm yôk ia. Wah ngăn yôk ia. Gĭt kuai ndach. Sa lĕ. Ok, ok, một bộ phim rất hay. Mâu ma mhôm saơ ntŭk bal lĕ. Klơ yôk prêh nê geh ntŭk nkŭm ma ti ro. Kơ jum ai dach jum kơ ri. Ran. Jum ai dach. Hên bri, lăng trong a nê, Rlong Blok, yơ. Nô Thông moh trong, yơ, lăng trong Rlong Blok, yơ. Jao ma, tăn si, nung bu yŭt. Si hên, bri, hên bri sop, tơ hên hao sop. Trong Rlong Blok. Bol ngăt, hên bri sop. Có thể là lại rất cực quay nha, giờ. Walking Dead ya. Walking Dead ya. Ri a mâu geh măng a bri a ônan. Ma lŭ du lăp ta tâm bri a jêng măng thơ a. Mâu hôm lah i ngo păng jêng măng ngăn khăng lăp tâm bri a. Jêng bri Walking Dead. Jêng bri Walking Dead, lăp tâm bri jêng măng. Amica ăn tơ hăn nau tian. Tŏk tŭ hăn tian. Tŭ trích tơ. Bu tâp bra tŏk tâk. Dah, rêng măng. Ŭch mâu nô na. Dah nô ti. Pai ơ so chê kưp nô Thông mê. Dê. Pai ngăr rê thoi chê nô ti. Ônan bri. Ngă dah bu hăn măng. Ŭch nđâp sĭt ŏk bê. Look like Walking Dead now. Ê, con xe mà đang kêu. À, con xe bò. I can see them there. Ntŭk Walking Dead. Ơi, ƀư păng bă. Bol hăn ƀư trong, tơ mô đo hăn tât lôi trong, kơ thêm. Tât lôi cho ngăn hên hăn. Ueh, ngo tât si, a. Hô, lĕ rgănh hô bô ri. Lĕ rgănh hô. Lĕ njuăt ran ta tih hô bô ri. What you guys see? What you guys see? Lĕ mŭt ta tôm ri hông? Kan nê. Thua hên hăn năk a. Ba ba hăn tât di an, ba ba lĕ roh hên rot rong. Ntŭk bak tih ta rôn man thi na. Ri bol bal hên bol tih ri. Hơi, nê nô Thông yơ̆, kơt êng êng sĭt ta tê yơ̆. Hơi, bye hơi. Hơi, jêng moh ntŭk yơ̆? Carver's Gap, elevation 5512. Pisgah National Forest. National Forest. Yeah. A waterfall ri. Yeah. Yeah, swim here later. Hey, it's high. I got another phone. My phone was out, but I got another one. Hey, can we swim here? Yeah, go ahead, swim over here. I do it later. I will swim here. What happened? The first time I see very beautiful river and beautiful waterfall like this. Yeah, I can come later. Ê, mô còn xe quay rồi. Go down here too. Oh, hold on. You do wrong already. He's been recording all day. Yeah. His first time see this, the beautiful waterfall. Waterfall, yeah. Yeah, it look like he have fun. Yes, we don't know what this waterfall name. Like this. Like this everywhere. Come on, oh yeah. Yeah. Yeah, that waterfall, yeah, so beautiful. Yeah. Okay, ôm bụt. Yeah. Okay, I record you guys. Okay. Đi, ôm bụt đi. Okay, one more, kuai dâng ri. Bah, kuai dâng ri. No. Oh, shit. You got it? You got it? You got it?